Видео. Один из приглашённых на свадьбу, исказив старинный ингушский обычай «мотт бастар», вылил на невесту спиртосодержащий напиток. Видеоролик в Ютубе вызвал порицание и осуждение в республике и за её пределами. Глава Ингушетии на встрече сказал о действиях молодого человека, несвойственных нашему народу. Динаш вайна, вай мохк, вайна къина, не то что вай, эхь долаш вообще Кавказе. Вообще наха юкъе хила йиш йолаш хӀамаш леладеш. Селхана хиннар доккха хӀама хет, тахана хиннар кхы а доккха да, кхоана дер-хьадер вообще даже мичара дагадох даже ца ховш. Цо къамаьл жуз еза вообще кхы. Ер хоза хӀамаш дац леладер. Цхьабараш эздел долаш, гӀулакх долаш, малар узар доацаш боагӀа, а цхьабараш дика кеп яьккхе боагӀа. И начинает над этой молодой невестой издеваться. МалагӀа моде дагийгӀар, мичара денад из. Дай бийций, цхьанна ответственный бийций уж? Или новый орден хӀама да вайна? Руководитель региона отметил, что представители духовенства должны активно принимать участие в жизни молодёжи. Из видео хьажа, во-первых, шоллагӀдар, из вообще ирча хӀамаш ма дий, специально хьатӀадоагӀаш, телевизор чу Ӏотувсаш, интернет чу Ӏотувсаш. Ший тайпа дагадалац цу сага. Ший да дагавалац цунна. Ший юрт дагаялац цунна. Цу йиӀига тайпа дай дагабалац цунна. Из йоалаечун тайпа дай дагабалац цунна. Валлахьи, хӀама дагадалац цунна. Ну, пошли навстречу, дӀадаьккхад уж хӀамаш. А дагӀа фуд? Зулам дераш, ирча хӀама дераш лелаш ма бий уж тӀаккха. Валлахьи, хӀама хинна доацаш. Эхийта цӀагӀа Ӏоховшаргба, декъал ховшаргбац. Ну, хӀама дукха болх бе беза вай. Телевизор чу Ӏоховша къамаьл жуз еза вай. Ну, эхь хеташ хӀама дац. А, ер дӀа ма даьннадий, ер къам доадар да, дац. Оаш къам доада, я къам даь латташ да из. Ну, профилактика яхаш хӀама да из. Магомед-Хаджи Албогачиев процитировал, что в исламе недопустимо обижать того, кто слабее тебя, тем более если этот человек, а в данном случае невеста, проявлял ранее к вам своё уважение. Известный религиозный деятель сказал и о большой ответственности родителей за действия своих детей. Ди мо хӀама, хӀанз Дала аьннадале, хьадийдижни болх бе беза. Аз пӀаьраска дийнахьа Яндаре вар со, цхьа имам Михаил деш къамаьла, деза дий хьона, анализ деш дий хьона. Цо тахан массе юрт долаш да из вай мехка. Массе бала болаш да, тахан тхьовра боккхагӀбараш дий хьона. Тхьовра Ӏайийца гӀадж яр. Валла тайпа беций, юрта воккхагӀа саг ва дий хьона, бехк баьккхача, ваьга-ваьга дӀа-хьа муца хетар кхыча наха. Бехк баьккхача, гӀадж йита дика яр со хетар. Уж со иштта хетар зӀамагӀча хана. Е боккха нах яхар деш кхы нах бац. Бала ба вайна юрта, харц лоча, харц хӀама лу хьа, харц хӀама хьандач, харц хӀама хьандо а. Тхьовра вай юрташка цхьацца комиссеш хьакхелла тоабаш яр. Уж йицъелсар йицъеннай. Уж дий хьона юха цхьа инициировать яь вашка юрташ, имамаш хьабарта бе. Цо яхар фу дар, хӀара юрт, юртара тайпа боккхагӀбараш, хӀама тӀа аьшта дий хьона ладувгӀараш ба нах бий, уж вӀашагӀтехар. Цар, валлахьи, хӀама хьайх, из мо хӀама дале, Ӏача баккхо дий хьона. Хьала даьга, цун воӀ, даь хӀама сага, из мо, из дале, кхыдар дале, из бехк баккхар долаш, кхы чӀоагӀа да хӀама дин, цхьа гӀод тохаш да хӀама дале, аддуж нах вӀашагӀтоха безам ца ба, из яц. Из я, цхьа хӀама дий хьона, вай цхьа хӀама, кхы керда даьккха, хьалха леладаьд из, цхьа хӀама ца дича, дед доацаш, бадар яьлча, хӀама чӀоагӀа дий хьона, гӀайта, цхьа чакхна дӀакхаьча, цхьаккха хӀама бехк ца боагӀаш да, бехк ца хета за эттад кхийна хӀама дий. Цу тхьамада дий хьона, тӀехьа эгӀа Ӏамал бахачарна доал деш, нагахьа санна цу юкъе малар дале, малара доал деш, малар деце, вешта баьгӀа-баьгӀа, хоза дий хьона, цу кхалсага юкъе, цу дий хьона маӀа наха юкъе долаш дола гӀулакх дий хьона хьабелгалдаьккхе, шорттига шоай ха яьнначул тӀехьа цӀабоагӀар. ТӀаккха из ха ма яьллинге, шорттига найц дий хьона, ший ха яьлча, ший новкъостий ийце, найц чу а вахе, ший уст-йижарашта гучаваьле, ший найций гӀулакх дӀа а хьекхе, найцаца хьабаьхка болаш болча новкъоста шоай гӀулакх дӀа а хьекхе, шоай истола тӀа хӀама дилле, шорттига дӀаболхар. А вай фу даьд? Вай дӀадаьккхад деррига. Глава Ингушетии дал поручение во всех населённых пунктах провести сходы населения с привлечением кадия, имамов мечети, представителей духовенства и общественности, где разъясняли бы молодым людям всю ответственность их поступков. Ну, хӀама чӀоагӀа ила еза, болх бе беза, и цун гӀацун. Как-то, каким-то образом кадах нах сабар хилара, юкъе нах бахара. И самое главное, оаш из телевизор чу хьаеккхаб, цхьанне телевизор, интернет чу. Хьагулбенна, тхона юкъе хӀама дац, ер дац аьнна дӀадолх вай. Уж хила йиш йолаш дац. Йоккха порицание хила еза цох. А цу Кришна бокъонца хет, я, сел доккха хӀама дац ер мел. Бигаш баьб, ох, и всё. Хужа мича хул. Кхоана ламаз де, 10 шу даьлча, 20 шу даьлча, тӀехьа деттар ма дий из цунна. Цох хьаоттаде деза хьа, вай даьша леладаь Ӏадат, кхыдар, дина юкъе доагӀаш мишта да из. Цхьа да. ИншаАллахӀ, дара Мухьаммад-Хьажас яхача бесса, хьачувена, даькъанор, виӀий новкъостал ма бий, ер жер ма дий, оцу ер ма дий, оцу хьа воӀ, доастам ваккха, гоац кхаз ер дергдац аз аьнна, цу цар кхы а чӀоагӀа не то что воӀий ший, а тайпан ирча хӀама тӀадайташ, из ма хьаяккха. Каждое неправильное слово может нести необратимые последствия, которые в ингушском обществе не смыть даже порой кровью. Мужество позором не прославить, и объяснять это нужно с детства, заключил Юнус-Бек Евкуров.